เอฟซีธิดาลาวจะบ่ทน ออกมาโพสต์ตอบโต้เดือด กับคนนี้ที่มาคอมเมนต์ตำหนิติชมแฮงต่อน้องธิดาลาว สบายดีเอฟซีแฟนคลับ อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน ซึ่งเป็นเรื่องราวของน้องธิดาลาวเช่นเก่าเช่นเคย ท่านผู้ชมเอฟซีแฟนคลับ คลิปนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีและแยกแยะ มีวิจารณญาณเนาะ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา เจ้าว่าเจ้ามักศิลปิน เจ้าติดตามศิลปิน แต่เจ้าอย่าไปครอบงำศิลปิน เจ้าอย่าสู้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมแนวทางความคิดของศิลปิน ให้มันเป็นไปตามที่เจ้าคาดหวังเอาไว้ เฮาเป็นเพียงเอฟซีแฟนคลับ เฮามัก เฮาจึงติดตาม ถ้าเฮาบ่มัก อย่าติดตาม จะเสียเวลา ถ้าเจ้าติดตาม เจ้าจะเป็นโตปัญหาเกาะศิลปินอยู่ คนเฮามันร้อยพ่อพันแม่ เห็นกันแล้วมักกัน จึงติดตามกัน อันนี้เจ้าบ่มักแล้ว เจ้าดันมาติดตาม ดันมาติดตามแล้วกะมือกะไว เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าต่อขาน จะให้ศิลปินได้ใจเจ้า จะให้ศิลปินมีนิสัยดี นิสัยนั้นคือเจ้าคิดเจ้าหวังเอาไว้ เป็นหยังเจ้าบ่เปลี่ยนนิสัยเจ้าให้เข้ากับศิลปิน มันสิบ่ง่ายกว่าบ่ จะให้ศิลปินเปลี่ยนให้มันไปถืกใจเจ้า ดันบ่ถืกใจคนอื่น มันจะวุ่นกันไปตื่ม เดี๋ยวข้อยจะไปอ่านคอมเมนต์กันแล้วกัน ว่ามันเกิดอีหยังขึ้น คนนี้ว่าให้น้องธิดาลาวว่าแนวใด เดี๋ยวสิไปอ่านสู่ฟัง เมื่อ 9 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ เอฟซีแฟนคลับของน้องธิดาลาวก็ออกมาโพสต์ตอบโต้คอมเมนต์นั้น และคอมเมนต์นั้นคอมเมนต์ว่าแนวใด ลาวจึงออกมาโพสต์ตอบโต้เนาะ คนนี้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ในคลิปที่น้องธิดาลาวเจอกับเอื้อยอุ๋งอิ๋ง ในมื้อคอนเสิร์ตมื้อวานมื้อก่อนนี่นะ ของอลังการโชว์ เพิ่นตำหนิน้องธิดาลาวว่าแนวนี้เนาะ เพิ่นว่า บอกตรงๆ เสียความรู้สึกอยู่ตั้งแต่เอฟซีน้องดราม่าครั้งที่แล้ว หมายความว่าตอนที่น้องไปขึ้นกับวงเสียงวิหคบ่ แล้วไปมีดรามงดราม่า มีเอฟซีน้องธิดาลาวไปดรามงดราม่าใส่วงหั้นนะ อยากจะขอแนะนำว่าซั่นเด้ เพิ่นอยากจะขอแนะนำว่าน้ำเสียงในการพูดอยากให้อ่อนลง เพราะน้องเสียงแข็ง เสียงแข็งว่าซั่น ปกติคน สปป ลาว จะพูดจาอ่อนหวาน บ่เด้อ ข้อยคน สปป ลาว พวกเจ้าเบิ่งข้อยทำคลิป ข้อยเว้าจาอ่อนหวานบ่ล่ะ ข้อยเป็นคนปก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  บ่ว่าจะไทย บ่ว่าจะลาว ทั่วโลกนี่ คนอยู่ในโลกนี่นะ มันมีคนเว้าม่วน มันมีคนเว้าไว มันมีคนเว้าโป๊ะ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 แบบโผงผาง คนเฮามันมีหลายชนิดหลายประเภท เจ้าสิมาตีรวมว่าคนลาวเว้าอ่อนหวาน เจ้าผิดแล้ว ผิด ข้อยนี่คนลาว ไผว่าเว้าอ่อนหวาน ข้อยนี่เว้าแบบปกปกปกใส่เลยนะ ถ้าคนบ่เป็นหมู่เป็นพวกข้อย เคียดให้ข้อยได้ แต่ว่าคนลาวนะ ถ้าเป็นคนหลวงพระบาง อันนี้พิเศษหน่อยหนึ่ง คนหลวงพระบางนี่ ถ้าเขาเจ้าด่าเจ้านี่ก็ส่ำว่าเขาเจ้าเว้าคำม่วนคำนัวให้เจ้าฟัง สำเนียงหลวงพระบางจะเป็นสำเนียงอ่อนช้อย แต่ถัดจากหลวงพระบางลงไปเวียงจันทน์ โดยเฉพาะคือสะหวันนะเขต เมืองของน้องธิดาลาวอยู่กับจำปาสัก เขาเว้าคำม่วนส่ำใดก็ส่ำว่าเขาด่าเจ้า คือเว้าไว เว้าทะลุดุดัน ถ้าเปรียบเทียบแล้ว ถ้าเจ้าไปฟังเสียงสำเนียงคนภาคใต้ของประเทศไทยเว้า กับไปฟังภาคเหนือ ภาคเหนือนี่อ่อนช้อย เขาด่าเจ้าก็ส่ำว่าเขาย่องยอเจ้า ม่วน แต่ภาคใต้เนี่ยเขาจะเว้าคำดีส่ำใดมันก็เป็นปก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 แบบนี้นะ แล้วเจ้าจะไปเหมารวมว่าลาวต้องเว้าม่วน และน้องธิดาลาวเป็นหยังคือคนปากแข็ง คนอายุ 11 ปี บ่ทันฮู้ร้อนฮู้หนาว บ่ฮู้ร้อนฮู้หนาว อยู่ในช่วงกำลังฝึกฝนหล่อหลอม เรียนรู้ในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม เจ้าสิไปดัดในช่วงที่บ่ควรจะดัด บ่ควรจะแก้ไขเขา มันก็บ่ได้ผลอยู่ดี และอีกอย่างมันเป็น เขาเอิ้นว่า มันเป็นนิสัยส่วนตัวของบุคคล คนเว้าไวกับคนเว้าช้า อยากจะไปปรับให้เขาเว้าช้าได้บ่ ก็ได้ ต้องใช้เวลา แต่อันนี้น้องหากะเข้าวงการแต่เดือนเดียว จะเอาไปสมเทียบกับเอื้อยอ้ายเข้าวงการมา 2 ปี ฮู้ร้อนฮู้หนาวก่อน จะเอาไปเทียบใส่กับผู้นั่นผู้นี่ ผ่านประสบการณ์มาสูง เห็นโลกมาสูง มันก็เป็นไปบ่ได้ แล้วจะให้ศิลปินคนเดียวปรับโตเข้าหา FC แฟนคลับเป็นแสนแสนคน เดี๋ยวศิลปินก็ช็อกตายติบ่ แทนที่เจ้าน่ะจะปรับโตเข้าหาศิลปิน เจ้ามักเจ้าจึงมาติดตาม ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็หนีห่างก็แล้วกัน เจ้าก็ปรับโตเจ้าดู ปรับนิสัยเจ้าให้เข้ากับธิดาลาวให้มันได้ มันบ่ดีกว่าบ่ หลังจากเจอคอมเมนต์แบบนี้ FC แฟนคลับของน้องธิดาลาวท่านนี้ก็แคปเอาแล้วเอามาแขวน เอามา โพสต์ว่าแบบนี้ ผมเชื่อว่าอาจารย์ภูศรีวิไลอบรมสั่งสอนน้องได้ดีแน่นอน เพราะตามที่ผมดูคลิปน้องธิดาลาว ส่วนตัวผมว่า น้องก็น่ารักดี เหมาะสมตามวัยน้อง ให้กำลังใจ น้องดีกว่า ต่างถิ่นต่างแดนมาร้อง มาลำทำมาหากิน น้องยังเด็กอยู่เลยครับ พี่น้องไทยลาวฮักกันมั่นแก่นเสมอครับ คิดแบบเจบ่าวลาว คือเจบ่าวลาวฟังน้องธิดาลาวแล้ว บ่มีคำใดที่น้องเว้าหยาบเลย น้องก็เว้าค่าตลอด แต่ต่างแต่ว่าน้องเป็นคนเว้าไว ความหมายของคนเว้าไวบ่หมายความว่าบ่สุภาพ คันน้องเว้าว่ากู มึง แนวนี้สมควรที่จะตำหนิติเตือนน้อง คือเจบ่าวลาวติดตามมาเกือบ 2 เดือน บ่คิดบ่ฝันว่าน้องเว้าหยาบ คำหยาบใด น้องคือเป็นเด็กปกติ สำเนียงเสียงเว้าก็เป็นปกติ บ่มีคำใดที่เบิ่งแล้ว มันขัดหูว่า เว้าบ่ม่วนเลย เว้าเสียงแข็งเลยนะ มันจะเป็นความมักส่วนบุคคลหรือบ่ FC ท่านนี้อาจจะบ่มัก บ่มักกะเซิญเลย ให้หนี ห่างออกไป คันถ้าเจ้าบ่หนีห่าง มันจะมีคำตำหนิติชมหนักกว่านี้มาใส่น้องธิดาลาว แล้วมันจะกลายเป็นก้างขวางคอ เฮ็ดให้น้องธิดาลาวเดินทางบ่ราบรื่น เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความสบายใจของเจ้า คันเจ้าดันทุรังติดตามน้องธิดาลาวต่อไป เจ้าจะเป็นทุกข์ เห็นยามใดก็บ่ถูกใจโต เห็นยามใดก็บ่ถูกใจโต สินอนมือก่ายหน้าผาก คิดว่ากูจะตำหนิ วิพากษ์วิจารณ์ธิดาลาวแนวใดเนาะ เจ้าสิเป็นทุกข์ สิจ่อย สิผอม ทางที่ดีแนะนำให้เจ้าหนีห่างจากธิดาลาวไปเลย ชีวิตเจ้าจะได้อยู่สนุกสุขสบายกว่านี้ จะบ่ได้มาคิดนำน้องธิดาลาว ส่วนน้องธิดาลาวจะเว้าโผงผางแนวนี้ก็ซ่าง ซุมข้อยรับได้ ซุมข้อยฮักสิดูแล เทคแคร์น้องเองก็แล้วกันนะ เจี๊ยบบ่ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ เอ้า คลิปนี้ก็น่าจะฝากฝังเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป FC ธิดาลาว เห็นคอมเมนต์นี้แล้ว มีคำคิดคำเห็น มีคำตำหนิติชมแนวใดก็เข้ามาแลกเปลี่ยนบทเรียนนำเจบ่าวลาวได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี